मन हीच कोनी कळरो तोन इंजेक्शन कुणसो लागच. हावनी, इंजेक्शन लागे जो तोना आब कळोच काई? म्हणजे टॅबलेटच कुणस देणू लागच, म्हणजे बेमारी पकडन देणू लागेनी. डॉक्टर तरी वेगोची काई, तू कंपाऊंडर तरी वेजाते दोई. वो ते इले गुखत जाय दी रे. कसेन रात भर परिस्थिती सताना केरी डिप्लोमा रांग कोनी लंगे दी रे. हाव. पण महाराज, खरो बोलेरो जगेम पाप, धरती लेरी माप. माप. पोसेवाळा, हा, बोजा वेगे याडीन बाप. बाप. तम हम केरेचा नी. हावनी. आज देखा, हा, कती कती तो कुचुम, हा, चार चार बेटा रेन बेटी जमाई याडी बापेर तेरवी कररेच. कररेच, कररेच. बेटी, महाराज, जमाईर तेरवी काई खाया बी हम. हा. सामुक्षे युट्यूब चॅनल नाम काईच बळातार? काई करेन केईची पच तू तांडेर नाव? तुकाराम महाराज. तुकाराम बापूर छ. संतोषेर छ काई? हा. हा, तुकाराम बापूर चॅनल छ मुळा. ओन कुण न देखेवाळो. मला देखे मापर कोई केस करेवाळो. काई करेन फेकरोची पच कळ घालेन? चार चार बेट बेटा रेन बेटी जमाई घरे तेरवी खाया हम. खाया. म एक कार्यक्रमेन गो. हा. जमाई मातो कडा मेलो. मेलो. बेटी तेरवी कर मेली. हा. मनन साहेबरावेन बला मेले. बला मेले. तांडेर नाम कोनी क मत. यो कनाई ओडी जाईन पकडली वाटे लो. हावनी. मनन साहेबरावेन बला मेले. बला मेले. अन भजन रे भारा. हावनी. म बेटान सेरा सेरान बोलरो आकाश. मन काई मालूम, तेरवीन देखन बोलरो. हा. आवडा भलो मंडप सजा मेले. सजा मेले. बेट बेटा आवडी तेरवी कर मेले. कर मेले. अन रीसेम किसन मामा, बेटो जी जमाई मुंडांग बेटोरो टकली कडालेन. हावनी. ओ सांभळो, सांभळो, कतरी वेळा सांभळे? हा. बेटान सेरारो जको. हा. रीसेती आयो. आयो. महाराज, हा? भजन थाम केलागो. हा. म को काई वात वेगी? काई वेगी? बेटार नाम मत ल केलागो. हाव. का बा? का बा? जमाई, जमाई छू केलागो. हाव. म तेरवी कररो छू. हा. तमेन बलाई जो बेटी छ. छ. म कार्यक्रम घडायो छू. हा. बेटा, बेटा, दी चार बेटा रेतानी, चार चार छ केलागो, मटी कोनी आय. हा. ओ बेटान का सेरायची? का सेरायची? पण चार चार बेट बेटा रेन, याडी बाप नाळी खारेच. खारेच, खारेच. याडी बाप, हा, नाळी खारेच. खारेच. आता पण मतीवर बाप केजाऊ तू. 50 एकर जायदाद कमायेपेक्षा, हा, 50 एकर, हा? जायदाद कमायेपेक्षा एक बेटा कमा. एक औलाद आच घडाव, औलाद. औलाद. एक औलाद जर आच घडाय नी, हावनी, 3 गुंठा जमी जर री तो 50 एकर करच. करच, करच. नीतो महाराज, हा? 50 एकर जायदाद रे दो. वा, वा, वा. आणि एक बेवडी औलाद लार मेल जाओ. हा. भलाई पिदाडी भी तो मापर रिस्क करे मन तुम्हार भलाई काई न भलाई काई. हा, चुर्रो कर नाकच 50 एकर. तेरवी पाच पडे जरे कोनती झाडी आहे, तेरवी. हा. डोकरी डोकरार, हाव, तेरवी पाच पडे जरे कोनती लारन गुंठा वेचे सुरुवात करेच. करेच. जो औलाद कामेर छ काई? हा. अन आपण सेरा सेरान केरेचा. हा. जना हमारे आकाश को. को, को. बोडी, हा, ससरे कन चुनो मांगरीच. हावनी. एक फेसबुक के बाय तो. हावनी. आपण गोरमाटीरो छोरा दिमाग भी भारी आचे लगारे आपण गोरमाटी. हाव. तारो मारो नातो, हाव, जुनो छ. हाव. तारो मारो नातो, हा? जुनो छ. छ. मार कन तंबाखू छ, तार कन छ काई चुनो? तार कन छ काई चुनो कचू. हा. अतरा जोडण केरेच नी, हा, वसे आपण वेगेचा. वेगेचा. बर्बाद करेचा तीन वातेती. वा, वा, वा. वेसनेमा, हा, फॅशनेमा, ठसनेमा. ठसनेमा. वा, वा. आबाल बोडीन केरे देने आपण. हावनी. पण बोडी कुण छ? कुण छ? अन बोडी काई केरीच? हा. एक भजन लेतेही तमेन केजाऊ बोडी काई केरी जको. वा, वा, वा. बोडीन आपण जाणरेचा एक, हा, पण आपण आपणे माई बोडी छ. बोडी छ, बोडी छ. आपणे मालक, हा, आपणे सासू ससर छ. छ, छ. वंदुर वळख करान लेला. हा. याडी बाप छ वंदुर वळख करान लेला. लेला. तो बोडी काई केरीच? हा. सासू ससरेन मोत कोनी आरी ये जेठाणी बाई, बोडी हो बायो. सासू ससरेन मोत कोनी आरी ये जेठाणी बाई, सुखा जोडी हो बायो. सासू सासरे भोत बोडी याडी रे जाताणी बाई, सुखा जोडी हो बायो। प्रश्न उलटो पडो. हाव. आंगेर भजनेर माई को म, हावनी, का याडी बाप नाळी खारेच, हा, अन बेटी बेटा, हा, नाळी खारेच. खारेच. अन आब केरो छू, सासू ससरेन मोत कोनी आरी ये जेठाणी बाई, सुख छेनी घरे रे. घरे रे माई. माई. पण सासू कुणस? ससरो. ससरो कुणसो छ? कुणसो छ? ससरो खराब मारी। घरे माई थांब बाई बांधले जान। काम नामेरो ससरो आपणेन सतारो. सतारो. काम नामेरो, हा? ससरो आपणेन सतारो. सतारो. ओन बांधे सारू, हा, ओन बांधे सारू महाराज, वा, वा, मन क्यारो मन स्थिर चावच. हा. साधूच्या संगती, हा, मनोमार्ग गती, गती, अन आकळावा श्रीपती येणे, येणे पंथे. वा. पण बकरा कुणसो चावच काटे सारू? हावनी. काम क्रोधाचा बकरा करावा. करावा. काम क्रोधाचा, हा, बकरा करावा. हा. अन ओ बकरा काटो, वा, अन वर वर बंधन माई लिदे. लिदे. तो आपणे माई सासू कुणस? हावनी. उ सासू आपणेन कुणस सतारी? कुणस? आशा ना बेरी सासू बारी सतारी। अरे घेर घेर तारी भाऊ पिसाना रजारी। ये पिसा दिया तमा भराई, ये गदारी बाई, सुधा देवी गारो रे माए। सासू सासरे न मोत कोनी आई, ये गदारी बाई, सुधा देवी गारो रे माए। पण आशा नामेर बाई आपणेन सतारी. हाव. हबालच हमारे आकाश नानकीस वात को. को, को. हम भाई भाई छा बना, तम केलियो आजी महाराज, महाराज टिंगल कररो. हम काई तम. नानकीस वात को. हाव. तम काई मत को. बातू पड़ रही. सगा सेण छो तम. हाव. तम हमारेम भाग मत लो. हबाल हमारे आकाश को, हा, टाइम एवढा बेस को तो वही भजन बोला केलागो मन. हावनी. काई सतारीच महाराज? हा. हमेन आशा सतारीच. सतारीच. हमेन, हा, आशा सतारीच. सतारीच. जे वेळेन, हाव, आपण तो खूप लारेर छा. हाव. किसन मामा खूप दन आंगेती भजनेम छी. भजनेम. जना तमार काळ, हावनी, कधी कधी रुपया देते ते. हा. 2 रुपया देते ते भजनेवाळेन. अन अंगूठा फुटगो तरी भी अंगूठा चिंदी भांद भांदन फरोज देशे वो. 2 रुपया देते ते भजनेवाळेन. हा. 1 रुपया देते ते भजनेवाळेन. 5 रुपया नारळ देते ते भजनेवाळेन. हा. अन वो भजन्या 5-5 कोस चालन जाते ते महाराज. जाते ते, जाते ते. कतरा दूर? हा. 5-5 कोस चालन जाते ते. जावं, जावं. चांदणी रातेरे माई चाले. चाले. अरे अंधारे माई हाते माई टेंबा बाळन चाले. चाले. अन ऊज आशा तमेन हमेन आजे लोक सतारीच. सतारी. पण तो आशान मारे सारू महाराज. हा. पण आशा केरी मरीच काई? का? एवढी कबीरदास महाराज प्रमाण दिनो. काई? मन मरे माया मरे, मर मर गए शरीर। शरीर। आशा तृष्णा कभी ना मरे, कहे गे दास कबीर. दास कबीर. हा. पण मारे सारू काई लागच? हावनी. मारे सारू काई लागच? काई लागच? काही लागच। आणि हानु जर के सासू ससरेन मोत कोनी आरी ये जटाणी बाई, सुख छेनी। सुख छेनी घरे रे माई। हा। येंदुर सासीच वाटच मार सासू मर जाणू। मर जाणू। अर चाबी मार हाते आव जाणू। आव जाणू। हाव। एक तमेन नानकीस वात के जाऊ। काही? दसरा। हाव। अब सवार तो आज घणे बकरा कटच। हाव। येत काही दसराव छ सवार। म कोनी केरो बापू? हाव। म्हणजे कटच देवीर बकरा कटच, म कशेन क्यू? कटच। सामकी मातार बकरा कटच। कटच। हो, बकरा कटच, सारी टांडो काट रे समजा। हा, हा। सारी टांडो काट रे। काट रे। काट रे। आपण गोरमाटी दसराव। हा, बनी। हो, घरे माऊली बसारा जकोण। हा। घरेमा नू आकाडो पूजच नी। पूजच। माऊली बसारा जकोण दसराव। हा। सारी टांडो दसराव कर रे कच। कर रे। आणि एक राहनो हमार डबडावाळ्या सरीको। वा। आणि सटकारा असो। हा। सारी टांडो करेच बडा कलागो। हाँ, तो मार कन पिसाई छेई। छेई भजन। काई छेई। तारीखे पिसाई जादा रे कोनी। तारीखे लागरी कोनी। हाँ बे। पण दसराव करेर छ कला। हाँ। मन दसराव। दसराव करेर। करेर। पण बेटा मातो लड़ायो। लड़ायो। हुशार नी। हाँ बनी। हुशार रे। हाँ। मातो लड़ायो। हाँ। वो काई कोतो तम वो गोरली। मिंडी। मिंडी, मिंडी। हाँ। हाँ, वो धोळी मिंडी वाळ आमेले को गामे कन। हाँ, तो गोरली के दिस एवढी। कोनी केरो? हाँ, उज। धोळी मिंडी वाळ। हाँ। गामे कन आमेले। आमेले। अनि मातो लड़ायो। हाँ। मिंडी वाळ आमेलेच। हाँ, बनी। काहीं न काहीं दसराव करेरो। करेरो। पण अतरी हुशारी कीदो। हाँ। असे दियन पकड़ो। हाँ। असे। हमार सरीके। कोनी, तमार सरीके। हाँ। दुसरेन कशेन कळ घालू। हाँ, ओतरा चोरी करे वाळ रेते तो आत कशेन भजनेन आये वाळ रे। गोतच वटाळे वाळ रे। हाँ, बनी। असे दी पकड़ो। पकड़ो। अनि दोही माहिती एकेर छोरीर नाम कतो टिरी री। टिरी री। एकेर छोरीर नाम? हाँ। टिरी री। टिरी री। अनि टिरी री नामे वाळेन केरो। हाँ। देखो र भा कलागो। हाँ बे। म धनगरे कन जाऊँचू। जाऊँचू। तम मार सोबत चालो। चालो। अनि सवार तमेन दसराम हिशो, हिशो बेसी घाल दुचू कलागो। मन एक रात मदत करो। तम बाजूती रो कलागो। ये सांभाळ के। हाँ। तम बाजून बेठ रो कलागो, म धनगरे कन जाऊँ छु। हाँ। म तमेन इशारो इशारो गीत बोलन कुचू, तम दी बकरा लियाओ। लियाओ कलागो। ये भी हाव के दिने। हावनी, घर बेसन काहीं करे वाळ। खाए सारू। हाँ, हाव के दिने। शेती बोट चोरी वे तो गोरमाटीर चोरी। जनार काळे। जनार काळे। ई धनगरे कन गो। गो। अन धनगरेन केरो। काई? मामा। हा? जेवल्या काय कलागो? हा? धनगरे वाटो खबर पुचरो बडा कला। हा बे। खालदे बापू, खालदे कला। खालदे कला। अरे, हा? आत्री थंडीमध्ये कसं झोपते हो कलागो तुम्ही? एवढं माचर मधी। नान नान बाल बच्चा आहे। हा? अन एवढ्या थंडीत कसं झोपता काय तुम्हालाच माहित कलागो। माहित कलागो। अन जना धनगर केरे, बिचारो आपण खबर लेरोच बडा रातो आतानी कला। हा बे। धनगर हाव के दिने। हाव। पण जतराम ई धनगरेन केरो, तुम्हाला गाणं बिणं येते काय कलागो? हा। धनगर के, आम्हाला कशाचं गाणं येते, आम्ही मेंढी चारणार हाय कलागो। हा बे। अन गाणं बिणं काही येईना। मी म्हणतो। तुम्हाला येईना नी? हा। मी म्हणून दाखवतो कलागो। हा। पण माझं गाणं ऐका। हा। बापू बोल नी कलागो। बोल कलागो। नकामेच सामळे आम्ही काय येगोच। हा। पण येरो गाणं कुणसो र? कुणसो? बकरा चोरन ले जायेरो। चोरन ले जायेरो गाणं येरो। पण साला हुशारी किदो। किदो। ये दोईन इशारो किदो, येंदून गाणं धनगरेन संभळारो। हा। अन गाणं काही बोलरो ई? काही? तम टाळ टाळ मारो रे टिरी री रो बाप। ये हाय। तम टाळ टाळ मारो रे टिरी री रो बाप। तम टाळ टाळ मारो रे टिरी री रो बाप। वा वा। तम टाळ टाळ मारो रे टिरी री रो बाप। तम दाढ़ी वालो मारो रे टिरी री रो बाप। ए हा हा। पूरा कर देख मारो रे टिरी री रो बाप। तम टाळ टाळ मारो रे टिरी री रो बाप। वा वा। तम टाळ टाळ मारो रे टिरी री रो बाप। दोई बोचकाडेम बेठे तो विचार किदे, आपणेनच केरोच बेटा कलाव। हा बे, टिरी री। टाळ टाळन मारो केरोच कलाव, मंदाम धरसन दिक्कड देखन टप्पू टप्पू बकरा काढन निकळ गे। निकळ गे। येरो भजन खुटगो। खुटगो। ई धनगरेन को, बापू मार गाना वेगो कलागो। हा बे। म अब जारो चू। जारो चू। पण सवार मंगळवार। हा। खरो आज बी मंगळवार सवार बीज बडा कला। हा। मंगळवार छ। मार घर दसराव छ। आणि मार घर आतानी खालेन चले जाव। चले जाव कलाव। धनगर केरे, काही दयाळू मनक्या छ रे। हा बे। आपण खबर लिदो। हा, आपणेन आजी खायेन बलारोच कलागो। और गीत संभळायो कलागो। पण धनगर परबाती उठे। उठे। मंदाप लक्ष दिने। दिने। तो ओर माई दी मिंडा छेई। छे बियर मिंडा। धनगर विचार किदे, काई रे कलागो। हाव। रातेन वेतेन आब छेई। छेई। जना एक धनगर को, रातेरो तो घोळ किदो कलागो। ए रातेरो मनक्या दयाळू मनक्या। आवडा दयाळू मनक्या, हनु कुकरे बडा आपणेन गीत बोलन गो कलागो। हाव। अन पुन्हा आपणेन अवतान देगो वजी। वा। अन हू कशेन ले जाय। हाव। जना एक धनगर केरो। काई? अरे जाय दे कलागो। हाव। आपण मिंडा धुडते धुडते जावा। जावा। अन ओर घर अवतान दिनो जेर दसराव खाया मागला। खाया मागला। पण येरी याडी काई कर मेली? काई? परबाती आपण आरती बोलत नी। हाव। कोळे तार। कोळे तार। सात आठ मनक्या उभरतानी। हा। वो आरती बोल रे। बोल रे। येरी याडी आडो पदर ले मेली हानु। हाव। अन सारी तांडो फर्री। फर्री। ए बेटा। हा। हमार घर आरती वेरी, आओ कलागो। आओ कलागो। तो भाई पिसा देन बकरा ला मेले वेजू। हातेप ले लो कलागो। छोटा सारी मलके। हा। चोरी कर ला मेले। हाव। अन सारी तांडे वाळेन हाकारी, चालो कलागो, हमार घर आरती वेरीच। वेरीच। जत्राम डोकरीर ध्यान चलो गो वाटे सा। हा बडी। हातेम कांदे घुंगडी। घुंगडी। हातेम लकडी। लकडी। बटगार बटगा चले आरे ती धनगर। हाव। डोकरी देख ली ती। डबल तळीर बुड घालन। डोकरी धाटी जारी घरे सामू। हाव। वो कर रे आरती। हा बडी। अन आरती मा डोकरी कुण सांभळ। हा बडी। अन आपण गोरमाटीर आरती काईच रे बाबा? गोरमाटीर आरती कुणस? कुणस? देवी मा देवी कुणसी देवी, बडी रे गोरे तारा। देवी मा देवी कुणसी देवी, बडी रे गोरे तारा। देवी मा देवी कुणसी देवी, बडी रे गोरे तारा। देवी मा देवी कुणसी देवी, बडी रे गोरे तारा। ई आरती चाल री, डोकरीर कोई कोनी सांभळ। कोई कोनी सांभळ। जना डोकरी कडीम कडी भेळी। भेळी। बंधु, आरती बोल रे जेमा। हा बडी। हनु तो कोई सांभळे नी कलागो। सांभळे नी कलागो। धनगर आरे केदू जो कोई माने नी। माने पण नी। डोकरी कडीम कडी आसो भेळी। भेळी। ठेरान की डोकरी केरी। केरी। ओ घुंगड़ी वाला रे गोरे तारा। ए लकड़ी वाला रे गोरे तारा। ए काला ए मुंडी गोरे गोरे तारा। ए काला ए मुंडी गोरे गोरे। विचार किदो, मारयाडी कनाई कडी कोनी किन आज कुकी कला। आज कुकी कला। हनु ओटो फरन दिटो तो धनगर चले आरे। चले आरे। अरे बाळन डाला हेट मुंडी गोक दिने। गोक दिने। गोकतानीन धनगरेन केरो पद बसारन। हाव। बापू आल्या कला। हाव। आव, बेसो, बेसो। बसा जेवाय। हात टांगे धोयेन पाणी देनाको, ओदुन आसन घाल दिनो, आसन घालन पत्राळे मांड दिनो, ओदुन वाढतो वाळा केरो। केरो। खा कलागो। हा। तुमचं दसराव म्हणून खा कलागो। खा कलागो। दसराव केरो वेतो? हावनी। ओ धनगरे रोजरानी। हा। जो आपणा भजन हानू जेवास। हाव। तुमचं दसराव म्हणून खा। खा। हाव। हावनी। हानू वेगोच। वेगोच, खरो वेगोच। बोले, हाव। तो हमार तरी केर कसो जाव? हा। मन असोच भारा। हा। कधीतरी तिन्ही बाजूले येतानी। हाव। या तो सायन्स, हा। या तो शास्त्र, शास्त्र। या तो गुरु प्रचिती। हा, तो भजन, भजन बिन होतेर बाजू कोनी बोलतो। तो भजन। ये तो एके जागेर पर एक भजने माईती तमेन के जाऊ मग। काई? याडी आगा बेटी गला आई रे। याडी आगा बेटी गला आई रे। ए, याडी बेटी कोई रे नया जीवाया ना। याडी कुल बेटी कर लीलो ध्यान। वो तो एक नारी एक जोड़ी तीन गाई रे। ए, हरी रंग बेटी दादा आई रे। देखा महाराज, हा। याडी आंग बेटी जलम आई रे, दोई रे वायारी तयारी हुई रे। याडी बेटी दोई बेन आवगी वायान। वायान। कुण याडी कुण बेटी कर लीजो ध्यान। ध्यान। वो एके लार एक दोई मंडपेम जना आई याडी बेटी सजन। हा बडी। जना गीत गाती आई कच। हाव। याडी बेटी दोई बेन। हा। एके लार एक दोई गीत गाई रे। गाई, गाई। दोई रे वायारी तयारी हुई रे। पण याडी बेटी काई कर मेली महाराज? हा। याडी बेटी सज मेली सोर सोर सोरी। याडी लारा चाल यार चाल री छोरी।वा, वा।वो तो वेटरू ने देख दोई भाई, भाई रे। याडी लारा बेटी जला भाई रे। सच्चाई छुपती नहीं छुपाने से। हाव। अन खुशबू आती नहीं कागज के फूलों से। फूलों से। जना हमारे अंकुश महाराज केवाटच, हाव। महाराज, फूल बनकर तो रह नहीं सकते, कांटे बनकर मत फिरो। हाव। काटा बनतानी मत फरा। हाव। फक्त अतरा करा। करा। म तो कुचु नी। हाव। समाज आपणो अतरा विद्वान छ। छ, छ। आणि समाजेर माई विकृती फक्त एक शब्देर छ महाराज। हाव। लारेर काळेर माई वसंतरावजी नाईक साहेब कोतो गोच, मन काई ओर अभ्यास छेई। छेई। पण तमार लोक क जेर ऊपर सांभळ मेलो। हा, तमारी बात। वसंतरावजी नाईक कोतो गोच। कोतो। तमार घरेर घेतलीन जोडो। हाव। तमार घरेर घेतलीन जोडो। जोडो। ओर अर्थ आपण किदे कोनी महाराज। किदे कोनी, किदे। जे लोक किदे, किदे। वो लोक आज भी प्रगति पथेर ऊपर छ। प्रगति पथेर। जे लोक ओर विचार किदे, हा। वो लोक आज भी प्रगति पथेर ऊपर छ। अच्छा। वसंतरावजी नाईक कोतो, बस गंगा आई छ रे। हा। एर माई हात धोलो। हा। जे लोक धोलदे महाराज। धोलदे। जेर कन 12-15, 20-20 शाळा छ। शाळा, शाळा। जेर कन 12-15, 20-20 शाळा छ। आजो बंटी साहेबेरे कन। हावनी। आजो चव्हाणवाडीरे, हा। बंटी साहेबेरे कन। वा, वा, वा। 10-15 शाळा छ महाराज। शाळा, शाळा। जेर बाप कजो वसंतराव नाईक जेर काळेरे माई, हा। हात धोलदो गंगा आई जेमा। हा। आणि आपण वो गंगाम हात कोनी धोये। धोये। आपण वो गंगाम हात कोनी धोये। धोये। आपण कधीतरी विचार बदलात आणि बाजून चले गे। चले गे। तर आपण आज भी कधीतरी चक्रेर माई पड रेचा। पड रेचा। अरे जीवन बडो उत्तम हमेन। हा। आपण गोरमाटी समाजेर माई पैदा हुयेचा। हा। येती मोठ आपण पुण्याई छ। सत, सत। आपण रामराव बापून दिठे। दिठे। आपण रामराव बापून दिठे। हा। अरे कृष्णे सोबतेर लोक वेत्ते, कृष्णेर अभिमान वेत्तो। वेत्तो। रामे सोबतेर लोक वेत्ते, रामेरो अभिमान वेत्तो। वेत्तो। आणि आपण तो राम प्रभुरे, रामराव बापूरे सोबत जलम लिदेचा। हा। तम हमेन देखेन रामराव बापूर मूर्ती मळी। मळी। तर आज एक एक गामेर माई 10-10, 20-20 लाखेर पुतळा उभा रेच महाराज। हुबेच, हुबेच। मारे गामेरे माई। हा। अभिमानेती कोनी को। कोनी को। गामेरे जो कोण लोक छे। हा। फक्त 3 दनेर माई 9 लाखेरो रामराव बापूर पुतळा उभारे। हा। आणि वो पुतळार ऊपर रात्री किडी सुद्धा न जावो, सर्व आरसीसी फिट किदे महाराज। किदे, किदे। कारण जे सारू आपण कधीतरी जीवन झिजायचा। हा। जे संत आपणे सारू काईतरी कनवळा किदोच। हा। ऐसी ही कनवळाची जाती। वा, वा, वा। आणि करी लाभावीन प्रीती। रामराव बापू ओरे सारू काई किदो काई? काई। ओरे सारू, हाव। काई कमायो काई? हा। ओर सारू काई किदो काई? कोनी। ओर सारू एखान बिल्डिंग बांधो काई? हा। ओरे सारू कदी एखान वावर लिदो काई? कोनी। अरे फक्त ई समाजे सारू किदो। किदो। फक्त ये समाजे सारू किदो। किदो। शेवटेर कळस रामराव बापू केके तांडेर माई चढायो। हाव। जना वो कार्यक्रमेन हजर रूम बापू रे। हावनी। शेवटेर कळस चढायो जना रामराव बापू जागेर ऊपर भाषणेर माईती को। को। ए मार गोरमाटी समाज, तमेन मन काई मांगेर छेई। काई मांगेर छेई। फक्त अतरा मांगू छु। हा। तमार जातेरे माईती, हाव। तमार भाऊकीरे माईती, माईती। तमार नाते गोते माईती, एखाद व्यक्ती जर आंग जारो व तो लारती धक्को मारन आंग वाट लगाडो। हा, आबकत धक्को।